Ũmũnthĩ nĩ mũthenya witũ aka onthe, ambĩ ũketheka, wathi wa mũndũ mũka ketheka. Ũmũnthĩ, mwĩthukĩĩsya, nĩ mũthenya wa mũndũ mũka nthĩ yonthe, Kenya yonthe. Na nĩkwatĩ kĩla mũndũ mũka ena ũndũ wa kwĩka, kĩla mũndũ mũka ena ũndũ wa kũtanĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lakini ve kĩndũ kĩmwe ngwenda ũneena na aka. Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda ũneena na aka, vala mambĩthukĩĩsye onthe. Ithyĩ aka nĩtũnengie andũ angĩ priority na twolwa nĩ ithyĩ. Wĩthĩ makanisanĩ, wĩthĩ mawĩanĩ, wĩthĩ mĩsyĩnĩ, tikwĩ twakwatisye wĩa wa syana, twakwatisye wĩa wa asyaĩ maitũ. Nĩtwolilwe nĩ ithyĩ ene ũndũ twaĩlĩte kwĩsũvĩa. Kwoou message ya ũmũnthĩ, mũndũ mũka ũla ũmbĩthukĩĩsye nĩ kwĩa atĩ, take care of yourself. Wakwata mbesa eka ũsũanĩa syana syaku na mũsyaĩ waku, amba kwĩsũanĩa iwe. Kethĩwa nĩ mwĩĩ waku, amba kũũsingatĩa. Kethĩwa nĩ mĩĩkĩĩle yaku ya ngũa, amba kwĩsingatĩa we mwene. Ndũnamba ũsũanĩa mũndũ ũngĩ. Nĩtũlilwe nĩ andũ, aka aingĩ oyu namba nene nĩ ala mena depression. Aka aingĩ oyu nĩmo me single mothers. Na makosa monthe nĩtĩtilĩlawa, lakini aka we do right. Kwoou ethĩwa wĩ mũndũ mũka na nũmbĩthukĩĩsye ũmũnthĩ, ĩyende we mwene. Let us be selfish. Nyende tu, ngatwĩ neena na aka nĩmea, let us be selfish. Twĩyende ithyĩ, twambĩe kwĩka na andũ ala angĩ. Angĩ methe me andũ maatĩĩe kwĩtina. Ngai, we, syana syaku, mũseo waku, mafolo kwĩtina. Na twĩka ũu syĩndũ imwe ũkwona ũmũnthĩ, aka mekũawa. Nĩkwĩthĩa tũka tũkenda tĩkavĩtũke. Ũtũkwatenda mũndũ ũme ũtesa kwĩthĩa, ona ve mũndũ mũka ũngĩ nĩwĩa asya, ayendaa kwosa mbesa akanenga mũndũ ũme. Ekiatiwa, aĩ nũndũ wa wendo. Yaani tũkwatĩte kwendo, wendo ũngĩ nĩtũtha kũwĩta and in quotes, ufala. Tuachaneni na ufala, by the way. Twĩyendei, twĩkĩkwenda syana sitũ kiasi ya kwanza ona mũndũ ndamba kwamba kwĩtwa saluni. Let's take care of our bodies. Twende gym. Let's be fit. Let us feel okay and beautiful. Kwenenda kwĩa mũndũ mũka, mũndũ mũka, iwe wĩ wa maana. Amba kwĩsũvĩa o mwene. Na wĩthĩwa wĩlĩ, eka ngũtavithe society. Ũsinĩthĩte kwĩte society ithyonthe. Ona yo dunia yonthe wona yabandĩlĩka. Kwoou twambĩe na ithyĩ aka twĩ ma maana mũno, na tũtĩsũvĩa. Na ndũkona syĩndũ ingĩ tũkwona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. I love you guys. I'm proud to be a woman. I'm proud. Yes, na nĩndotavya andũ ala ma, ndanamina. Twĩka body shame aka. Mũndũ mũka ekia amina ũsya ve kĩndũ kĩtawa baby fat, na ndinasya nĩ lazima wĩthe nakyo. Lakini wona mũndũ mũka post picha ũkona andũ masya nũno, yes, sijui ilie, ilie. Tafadhali tinĩkĩia kandaia. Ila waete mũndũ thayũnĩ o, kĩndũ kya mbee ona langi nũvĩndũkaa. Ona kĩndũ kya kelĩ nũongelaa weight. So let's appreciate mothers. Ila wona mũka waku anene vana masyambĩa kumĩla, ambĩa kwĩka stretch marks. Isu nĩ sign ya kana mũndũ mũka nĩ very powerful. Kwoou tafadhali tũka body shame aka, nĩkwĩtha nĩmanoie, nĩkwĩtha nĩmaiie, nĩkwatĩ ve andũ maita vaa kwona maia kĩ, na makanoa kĩ. Ĩyonany'a ata mũndũ mũka ũsu nĩwetie thayũ kũ. So let's appreciate wanawake, let's support them. They are the best. Nĩ eka ngũtavye mũndũ mũka wokĩlwe, eka vakwĩa ome atano. Bye for now. Nakupenda.